ซิฟิลิส เกอก็เมอะพยาธิติดเยาะทางเพศสัมพันธ์ เกอเกิดจากแบคทีเรีย เมื่ออิจิกูนเมอะพยาธิกี เกออิจะอะเมอะบาดแผลทางอวัยวะเพศ ทางตุเอียก หรือทางตะนอ ถ้าว่าอิอำเบือนปินปัวพยาธิซิฟิลิสกี เกอก็จะทำลายสุขภาพอิอย่างร้ายแรง ก็จะทำลายเรื่องของระบบเยือม ระบบสมอง และส่วนเมอะต่างๆ ของเลาะอิ เมอะที่สำคัญ ถ้าสมมุติเมอะมะมานติดเชื้อซิฟิลิสแล้ว และอำเบือนปัว เกอจะอะผลกระทบอย่างร้ายแรงต่อกับกอนยัดดะลุย ซึ่งก็จะแตงอัน มะมานนิลุกอน กอนหานยัดดะลุย แตงอันกอนสลูด เวลาที่ว่ากอนเกิดเมอะแล้วก็สลูดอำเม็ดเมอะนะ และเกอจะแตงอันเมอะตะนอเวีย เมอะอักเสบในเยื่อหุ้มเมอะสมอง ซึ่งว่าซิฟิลิสกี เกอก็ติดเยาะเบือนทางเพศสัมพันธ์ และเกอติดเยาะเบือนทาง มะเยซูฮบกอน เมอะถ้าสมมุติเมอะมะมานกวดบึบว่าติดซิฟิลิส มะมานควรแตงแนวเมอะ อันที่หนึ่ง มะมานต้องเบือนสักยาดะโฮงหมอ กะโฮงหมอแขวงเวียงจันทน์ หรือโฮงหมอเมืองที่ยัดดะฮ่วมโครงการอิ กะโฮงหมอเมืองวังเวียง โฮงหมอเมือง โพนโฮง โฮงหมอเมืองเวียงคำ แบบกวดและกะปินปัวแบบอำเบือนใช้จ่ายนำกีบ หรือว่าอิเลาเมอะกวดฟรี อันที่สองนิ มะมานต้องเบือนติดตามฮ่วมกับเมอะแพทย์หมอ เมอะอันที่สาม ถ้าสมมุติมะมานอำเบือนรอดสักยา ก็จะเกิดอะผลกระทบอย่างร้ายแรงต่อกับกอนยัดดะลุย ดังที่ว่าโอะเลาอันบอกำแญงดะเบอใน และอันสุดท้าย เกอก็เมอะอันมีข้อที่ว่าสำคัญมันเยาะก็คือ เมอะอิต้องเบือนมอดเกละรอดกวด หรือรอดสักยาดะโฮงหมอ เพื่อว่า ป้องกัน